Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Талун студияын миян гӧсьт, Куратов нима педагогическӧй колледжын практикаӧн веськӧдлысь Ольга Данилович. Ольга Николаевна, видза оланныд, зэв радӧсь, мый ті локтінныд. Бур лун. Миян дорӧ. Да, колӧ висьтавны, мый гуманитарно-педагогическӧй колледж, вот, оз сӧмын кутшӧмкӧ теория боксянь ён тӧдӧмлунъяс сет, но и зэв уна практикасӧ сетӧ. Да, ті буретш некымын отделение вылын веськӧдланныд тайӧ практиканас. Кыдзи тайӧ уджыс тіян мунӧ? Да, ме нёль специальность вылын, да, юрнуӧда, кыдз шуам. Тайӧ миян велӧдысьяс, сэсся велӧдысь коррекционное направление, сэсся социальная работа и педагогика дополнительного образования. Тайӧ, конечно, практикатӧгыд студентыд бур уджалысьӧн оз ло, да, и ми практика вылас зэв уна пуктам пай. Дерт, велӧдам челядьӧс, студентъясӧс. Колӧ висьтавны, мый ті, телевизор видзӧдысьяс, тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ. Позьӧ ассьыныд юалӧмъяс, мӧвпъяс гижны Контактын, миян трансляция улын. Нӧшта позьӧ сідзжӧ гижны миянлы Телеграмын, номерсӧ ті аддзанныд экран вылысь. Да, Ольга Николаевна, кутшӧм юкӧнъяс, кутшӧм практика юкӧнъяс эм вообще педколледжын, да, мыйӧ велӧданныд студентъясӧс? Ну вот давайте босьтам велӧдысьӧс, да, коді мунас велӧдны ичӧт челядьӧс, налӧн татшӧм практикаыс кыдзик. Полевая практика, кӧні на пуктӧны град выв пуктасъяс, дзоридзьяс, ми ветлам экскурсия вылӧ, ва дорӧ, мыйкӧ видзӧдам, сэн кутшӧмкӧ турунъяс. То есть ми найӧс велӧдам кыдзик ухаживать, да, кыдзик видзны вӧр-васӧ. Медым найӧ вермисны мунны школаӧ, и школаас уже велӧдісны ассьыныс челядьсӧ. Нуӧдам школаясын, да, кӧні нуӧдӧны на урокъяс, уже занятиеясын, внеурочнӧй занятиеяс. Нуӧдам, дерт, и сэтшӧм практика, кыдзи класснӧй руководство, зэв ыджыд пай пуктӧ, и миян, да, ӧні цикл внеурочных занятий эм, «Разговор о важном», быд асыв миян, даже колледжын миян, да, и школаын заводитчӧ асылыс гимнысь, да, сэсся гимн Республика Коми, сэсся гимн миян педколледжын, а школаясын гимн школаысь. И тайӧ, конечно, пайыс именно кыдзи вот классный руководитель, ми зэв уна студентъясыслы сетам, дзонь во велӧдам, кыдзик уджавны челядьыскӧд, именно ичӧт челядькӧд. То есть, шуам, да, ичӧт классын велӧдысьяс, да, локтӧны медводдза курс вылӧ, нинӧм на оз тӧдны, да, вот школаысь муртса ӧкмыс класс помалӧмаӧсь или 11 класс, гашкӧ, найӧс, гашкӧ, кодӧскӧ аддзӧны, но вот ме пӧ татшӧм лоа, да, вспомнитӧны ассьыс велӧдысьсӧ, ичӧт классъяс велӧдысьсӧ, вот пӧ ме та вылӧ окота, мед ме татшӧм жӧ велӧдысьӧн лои. Но найӧс нинӧм на оз гӧгӧрвоны, кыдзи, и ті заводитанныд, да, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн кӧвъявны наяслы эз сӧмын кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъяс, да, вот, теоретическӧй, но и сразу видланныд тайӧс, петанныд школаясӧ, да, видланныд сійӧ жӧ турунъяссӧ, да, чукӧртны, сійӧ жӧ гербарийяссӧ, да. Косьтыны, быдтыны, кыдз ми вот, ну, вӧчам студентъяскӧд, кор найӧ только локтӧны, и медводдза урокыс наяскӧд, да, практикасӧ ме нуӧда. Вот висьталӧй, пожалуйста, вот, кыдз ті аддзанныд велӧдысьӧс, да, велӧдысьӧс ассьыныд ичӧт, начальнӧй классысь, да, и найӧс, ассьыныс висьталӧны, тайӧ менам мам, тайӧ менам ёрт, тайӧ менам наставник, тайӧ менам вермас лоны даже вокыс, да, или чойыс, коді, наоборот, найӧс велӧдӧ, школаын отсасис, да, велӧдчыны. И сы бӧрын только ми заводитам петны практика вылӧ, пока мортыс оз гӧгӧрво, мый та, мый та кыдзи велӧдысь, да, колӧ, практика вылӧ, дерт, петны оз на позь. И только та бӧрын петам практика вылӧ, петам школаӧ, нуӧдам классный часъяс, нуӧдам физкультминуткаяс, нуӧдам динамическӧй паузаяс школаясын. А вот челядьяс дорӧ, кодъяс дорӧ ті петанныд, да, медсясӧ асьныс на челядьяс, студентъяс, асьныс на челядьяс. Вот кыдзи реагируйтӧны ӧта-мӧд вылас, школаын. Да, школаӧ кор петан. Ну, сійӧ жӧ зэв ыджыд вот ответственность нин лоны аслыд велӧдысьӧн. Ну, кор студентъяс мунӧны медводдза школаӧ, найӧ, дерт, оз на гӧгӧрво, мый найӧс виччысьӧ. Но тӧлысь кык-куим коли, найӧ шуӧны, миянӧс талун шуисны аттьӧ школаын, шуисны, ті пӧ быдминныд, и шуӧны, мый бура пӧ уже заводитӧны нуӧдны урокъяссӧ и классный часъяссӧ. А челядь, дерт, студентъясӧс зэв ёна радейтӧны и кутлӧны, и шуӧны, мы по вам скучали, сьӧлӧмъяс рисуйтӧны налы. Да. Мыйкӧ вот унаӧн тай норасьӧны, вот пӧ, ӧні студентъяс дышмисны, нинӧм оз кӧсйы вӧчны, тіян кутшӧм студентъяс локтӧны педколледжӧ? Да, дерт, педколледжын, сразу висьтала, мый сьӧкыд велӧдчынысӧ, да, сы вӧсна мый и зэв уна практика, именно практика зэв уна, коді колӧ студентыслы. Ме чайта, мый тайӧ ставыс зависитӧ мортсяньыс. Кӧсйӧ велӧдчыны, дерт, ставыс артмас. Оз, но тэ кӧть мый вӧч, да, нинӧм оз артмы. Но ми велӧдысьяскӧд старайтчам. Медым студент, конечно, петіс миян бур, медым вӧлі готов сразу уджавны. Сы вӧсна мый тані школаясын студентъяс педколледжысь ми босьтам кинас и кокнас, сы вӧсна мый тіян уже найӧ готовӧсь нин уджавны. Ті талун вайинныд вот татшӧм киӧн вӧчӧмторъяс, вай тшӧтш висьтыштӧй таяс йылысь, мый тайӧ вообще и мый вылӧ тайӧ колӧ, да? Да, но практика вылын, дерт, оз ставӧн мунӧй школаӧ, да, и нуӧдӧй мыйкӧ, мыйкӧ вӧчӧны и киӧн. То тайӧ ті вот кутанныд, водзӧ тайӧ лоӧ уже неыджыд сумочка, клач, тайӧ вӧчасны студентъяс. Первой рисуйтчисны. Та, мыйӧн найӧс рисуйтӧмаӧсь? Тайӧ рисуйтісны акриловӧй краскаӧн. Вот. Сэсся уже вурӧдам нин сэтшӧм. Сідзкӧ, медым кодӧскӧ велӧдны да сійӧ жӧ челядьясӧс, найӧс медводз тайӧ асьныс велӧдчӧны вӧчны, да? Быд и сійӧ пыртӧны выль технологияяс, да? Да, 3D ручкаӧн вӧчасьӧмаӧсь, тайӧ миян тоже как раз практика мунӧ, робототехника мунӧ, и вот вӧчасисны. И, дерт жӧ, пыртанныд кутшӧмкӧ республиканскӧй юкӧнлы, тӧдӧмлунъяс, да, сиӧмтанныд, то тасьтіясыс и гербъяс серпасалӧма, да, тоже? Да, тайӧ район, тайӧ карлы серпасалӧма, да, тайӧ тасьтіяс вӧчисны асьныс студентъяс. Кутшӧм практика, вот тайӧ, кутшӧм практика дырйи тайӧясыс, татшӧм мичаторъяссӧ вӧчалӧны? Вот, но тайӧ вӧчисны, тайӧ классное руководство дырйи, да, коді челядьӧс велӧдам, студентъяс, вернее, велӧдам ми рисуйтчыны, да, найӧ рисуйтісны асьныс, да, велӧдім найӧс. Сэсся найӧ тайӧ вермасны нуӧдны асланыс челядьыслы, да, кор школаас мунасны, уже босьтны вермасны абу пу, а вермасны картон босьтны, картон вылын рисуйтны. Робототехника эм быд школаын, да, позьӧ тоже вӧчасьны. Сумочка, тайӧ, ме чайта, мый быд челядьлы кажитчас, да, ичӧтик сумочка, коді ачыс рисуйтіс аслас кинас. Но даже шуам, мый, но овлӧ вот сідзи, мый велӧдысьӧн студент, да, колледж помалысь оз мун. Но тайӧ тӧдӧмлунъясыс, мен кажитчӧ, мый и аслас челядьлы позьӧ бӧрыннас велӧдны, да, уна тор босьтны позьӧ и аслыд. Ну, ме аслам челядькӧд медводз практикуйта, а сэсся, дерт, уже мыйкӧ вӧча уже удж вылын нин. Да. Колӧ висьтавны, мый педколледж дасьтӧ нӧшта сэтшӧм юкӧн, да, кыдзи вожатӧйясӧс. Да. Вот висьтыштӧй тайӧ удж йылысь. Коді сэтшӧм вожатӧй, да, гашкӧ, кодкӧ помнитӧны, наверное, мый важӧн, да, вӧліны пионер-вожатӧйяс, да, вӧліс быдса профессия, и тайӧ ӧні, дерт, абу профессия, но кутшӧмкӧ юкӧн ті тшӧтш сианныд тайӧ уджлы. Да, миян педагогическӧй колледж зэв ыджыд, тоже юкӧн сетӧ тайӧ, кыдз профессия, наверно, даже уже ӧні шусьӧ кыдз вожатӧй. Эм даже сэтшӧм практика, кыдзик инструктивный лагерь, кӧні ми студентъясӧс пырӧдам кыдзик лагерӧ, да, кыдзик на должность мунны лагерӧ, а медводз ми колледжын дзонь вежон найӧс велӧдам лоны вожатӧйясӧн. Та бӧрын найӧ мунӧны уже лагерӧ нин, кӧні уджалӧны вожатӧйясӧн, вермасны воспитательӧн, да. Вот, дерт, тайӧ сьӧкыд уджыс. Ну, коді вожатӧй? Тайӧ морт, да, уна тӧдысь, уна кужысь, коді вермас челядькӧд сьывны, йӧктыны, велӧдны, радейтны. Но, да, радейтны. Вот именно челядьӧс радейтны. Кужны, тайӧ, конечно, зэв ыджыд кужантор вожатӧйлы, да, кужны кужантор вожатӧйлы. А вообще позьӧ оз лоны велӧдысьӧн, тэ кӧ он кӧ радейт челядьсӧ? Тайӧ ме пыр юася студентъяслысь. И ме чайта, мый бур вожатӧйӧн, дерт, колӧ верман лоны только сэки, кор тэ радейтан челядьтӧ. Тэ кӧ кӧдзыд неуна челядьыс дорӧ, то, наверно, тайӧ мӧд пӧлӧс, да, и колӧ ассьыд видзӧдлыны, ассьыд олӧмтӧ, вермас лоны, может быть. Да, сійӧ туйӧдыс тэ мунан, да? Да, да, сійӧ ли тэ туйӧдыс мунан. Да, ме чайта, мый, дерт, тайӧ велӧдысь, велӧдысь тайӧ, кыдзи шуӧны, призвание, он кӧ тэ радейт ассьыд уджтӧ, наверно, зэв лоӧ сьӧкыд и аслыд, и кодъясӧс тэ кутан велӧдны, найӧслы тшӧтш лоӧ зэв сьӧкыд татшӧм велӧдыськӧд. Вот, вожатӧйяс йылысь кӧ бара сёрнитны, ті дзонь недель, да, дзонь вежон студентъяскӧд, лоӧны, да, студентъясыс асьныс челядьӧн. Челядьӧн, и мый ті наяскӧд вӧчанныд? Ну, кыдзкӧ наяс план серти ведь и режим, и ставыс? Ну вот таво, да, босьтам, 140 морт. Миян, да, тайӧ сизим группа, коймӧд курс, кодъяс мунасны гожӧмнас уджавны лагерьясӧ миян Республика Коми, но и ӧні даже миян Комилӧн эм Черноморская зорька, миян мунӧны Орлёнокӧ, и найӧ мунасны сэтчӧ уджавны вожатӧйясӧн. И вот кыдз найӧ мунасны, да, нинӧм оз тӧдӧй. Дерт, ми первой уже ӧні февраль тылысянь заводитім наяскӧд уджавны. Тайӧ 24 мортсӧ ми торйӧдам, да, сизим отряд вылӧ. Кӧн вермас лоны 20 морт, 21 морт, и быд отрядын лоӧ вожатӧй. И вожатӧйяссӧ ми ӧні заводитім, ну, велӧдны. Февраль тылысянь ми велӧдам. Мыйӧ велӧдам. Но мыйӧ велӧдам. Ну, кыдз ворсны, кыдзи гижны сценарий, кутшӧм мероприятиеяс колӧ лӧсьӧдны лагерь дорӧ, кыдзи асьтӧ колӧ нуӧдны, и найӧ вот велӧдчӧны. А остальнӧйыс, сідзкӧ, челядь пыдди, да, да, ведь челядьӧн наяс лоӧ тшӧтш ворсӧны, сьылӧны, йӧктӧны. Асывнас заводитчӧ миян зарядкасянь, сэсся заводитчӧ кутшӧмкӧ мероприятиеяс, котралӧны, ворсӧны, велӧдчӧны, дерт, велӧдчӧм медводз. А сэсся уже. Но ставыс кыдзи шойччан лагерын. Да, шойччан лагерын. И миян неыджыд выйым видео серпас, кора режиссёрӧс пуктыны, кыдзи тайӧ велӧдчӧмыс мунӧ. Чё, ребята, как назовём свой отряд? Медведи на севере, может? Да, медведи на севере. Я тоже, наверное, всё. Да, со ми видзӧдім серпас, зэв азыма пырӧдчӧны, да, студентъяс йӧктӧны, мыйкӧ мачӧн ворсӧны, чеччалӧны, зарядка вӧчӧны. А мый сэсся вот шуӧны, вообще колӧ оз татшӧм практикаыс наяслы водзӧ олӧмын? Но кор ми паныдалам миян выпускникъясӧс, дерт, ми кор сёрнитам, ме юася. Колледжӧ локтан, тан велӧдчыны? Ная шуӧны: только ради инструктивный лагерь. Но коді да, миян май тӧлысьын лоӧ дзонь вежон. Только ради инструктива, значит, на памятьяс ми колита шоныдыс, ми наясӧс велӧдім, ми сэтшӧм азыма, бура, да, ставӧн ӧтлаын велӧдчим. Дерт, ми сэн абу ӧтнам, да, ми сэн нёль морт, Галина Ивановна Кутина, Ольга Владимировна Рогожникова, Светлана Леонидовна Кудлина, ну и ми нёль морт, уже некымын вон уджалам, велӧдам том войтырӧс. А сёрнитны кӧ вообще вожатскӧй олӧм йылысь, да, ми ачым педколледж помалысь, да, и действительно вот тайӧ инструктивный лагерьыс медъёна на сьӧлӧмад воӧ, и лагерӧ ветлӧм, да, кор тэ уже вожатӧйӧн уджалан, тайӧ на медшоныд сьӧлӧмкылӧмъяс кольӧны олӧм быдӧн. Кодкӧ кӧ, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс пи кӧсйӧ жӧ тшӧтш лоны вожатӧйӧн, да, гашкӧ, оз велӧдчы педагогическӧй направлениеӧн, вот кытчӧ наяслы мунны, позьӧ оз локны педколледжӧ и тіян дорӧ шыӧдчыны вайӧ велӧдӧмын? Тайӧ зэв бур юалӧм. И дерт, миян педколледжын эм педагогический отряд «Искра» шуысь. Ми медся, кыдз шуысь, абу пӧрысь даже, а медся, наверное, медся дыр нин уджалам. 60 воын педагогический отрядъяслы. Миян том войтыр унаӧн, сэні как раз на ӧні чукӧртчӧны, лӧсьӧдчӧны, шуӧны, летняя кампания дорӧ, да, кӧні на мунасны уджавны вожатыясӧн. Коді ыджыдджык, ну, курсъясысь вожатыяс велӧдӧны томъяссӧ, кодъяс только на локтӧны. Ну, пырӧдчӧй, да, шыӧдчӧй миян дорӧ. Сідзкӧ, кодъяс окотитӧны тшӧтш велӧдчыны вожатыйлӧн уджӧ, корам шыӧдчыны, да, педколледжӧ. Да, миян сёрни мунас водзӧ на неыджыд реклама бӧрся. Веськыд эфир, нуӧдам водзӧ. Талун миян студияын Ольга Николаевна Данилович, гуманитарно-педагогический колледжын практикаӧн юрнуӧдысь. Ті вайинныд миян дорӧ, да, сэтшӧм папка прямо, да, ыджыд. Мый татчӧ чукӧртӧма, кутшӧм бурторъяс, мӧвпъяс, мый татӧн? Ну, тайӧ ми вот, ми сёрнитім, студентъяс инструктивный лагерь бӧрын на мунӧны уджавны лагерӧ уж, да. И вот кор студент уджаліс лагерын, помаліс ассьыс практикасӧ, миянлы вайӧ вот татшӧм зэв кыз, да, портфолио шусьӧ. Кӧні ставыс тыдалӧ, мыйӧн сійӧ занимайтчис, кыдзи шусьӧ отрядыс. Да. И татчӧ пыртӧны ставсӧ и характеристикаяс, да, и мый кутшӧм уджнас нуӧдӧмаӧсь. Став уджъяссӧ, став мероприятиеяссӧ, став сценарийяссӧ, положениеяссӧ, быд мероприятиеяссӧ ставсӧ татчӧ пырӧдчӧма. Даже то фотографияяссӧ мыйӧн занимайтчисны, да, куим вежоннас. А сёрнитны кӧ вообще велӧдысьлӧн удж йылысь, да? Ті велӧдысь, но тіянлӧн, кыдзи велӧдысьлӧн, тшӧтш ӧд вӧліны велӧдысьяс. Вот кодлысь примерсӧ ті босьтанныд, Ольга Николаевна? Да, ме тайӧ, дерт, зэв сьӧлӧм кылӧмӧн казьтыла ассьым медводдза велӧдысьясӧс, тайӧ Людмила Пантелеймоновна и Альбина Кирилловна Сметанникова. И Альбина Кирилловнасӧ кор ме пантала, да, пыр шуам: аттьӧ тіянлы зэв ыджыд, мый ті менӧ асланыд примерӧн петкӧдлінныд, кутшӧм мортӧн колӧ лоны. Мый колӧ радейтны челядьӧс, лӧсьӧдчыны урокъяс дорӧ, асьтӧ колӧ кутны, но и, дерт, радейтны челядьтӧ, да, кодъясӧс ті кутан велӧдны. Да, кӧсъя шуны сылы зэв ыджыд аттьӧ, Альбина Кирилловна. Дерт, абу кӧ ті, меч бы, может быть, эз артмы велӧдысь. Аттьӧ зэв ыджыд. А ті асьныд помавлінныд, мый помавлінныд? Ме помалі колледж культуры, та бӧрын ме пырӧдчи, сэки вӧлі на, ӧні жӧ тоже университет, да, финно-угор, финн-йӧгра факультет вӧлі, Игушев Евгений Александрович, тоже зэв ыджыд аттьӧ сылы, миянӧс унаӧн велӧдіс. Вот, дерт, наставникъяс кор, да, таво год наставника, да, педагога, велӧдысьӧс, дерт, налы колӧ зэв ыджыд аттьӧ висьтавны, ми лоам велӧдысьясӧн. Да, быд мортлӧн шуд, наверное, тэ кӧ аддзан кодӧскӧ, коді вермас туйдыны, индыны туйсӧ, код серти, ну, миянлы кокниджык лоӧ, да, мунны тайӧ олӧмас. Ті асьнытӧ кыланныд вот тайӧ наставникъяс студентъяс водзын? Да, кыла, сы вӧсна мый кор студентъяс помалӧны, на локтӧны, висьталӧны: аттьӧ. Аттьӧ, Ольга Николаевна, мый ті вӧлінныд менам олӧмын, мый ті меным отсалінныд, мый мукӧддырйиыс миянӧс направляйтінныд, кытчӧ колӧ мунны, да, и эн кӧ ті, вермас лоны, мый туйсӧ бы воштім. Но, дерт, татшӧм аттьӧалӧм бӧрад и окота водзӧ уджавны. Да. Вот, донъявны кӧ велӧдысьлӧн уджсӧ ставнас. Кутшӧмӧн ӧні колӧ лоны велӧдысьлы, медым збыль сы дорӧ локтісны и бӧрынас аттьӧалісны? Дерт, колӧ лоны, ӧні татшӧм кыв эм, конкурентоспособнӧйӧн. Мед тэ кужин вӧчны ставсӧ. Медым тэ кылін челядьтӧ. Медым тэ кужин нинӧмысь вӧчны мыйкӧ. Медым тэ вермин сёрнитны любӧй тема вылӧ, да? Медым тэ вӧлін мобильнӧй, ӧні тоже зэв тайӧ лыддьыссьӧ бурӧн. Но и радейтӧг, дерт, кыдзтӧ кутан уджавны велӧдысьӧн. Кутшӧмкӧ сверхчеловекӧс быттьӧкӧ. Да. Ӧні серпасалін ті, кужны ставсӧ, но... Кужны ставсӧ. Да, мортыс ведь оз вермы ставсӧ кужны. Вот кыдзи, тэ кӧ ставсӧ он куж, сідзкӧ тэ он вермы велӧдысьӧн лоны. Или... Верман велӧдысьӧн лоны. Но велӧдысь велӧдысьлы ведь вермас лоны, шуӧны, рознь. Кодкӧ мобильнӧй, кодкӧ креативнӧй, а кодкӧ ассьыс, вот кыдз веланліс водзынас, сідзи и ӧні нуӧдӧ. Но сійӧ абу тоже лёк. Сійӧ бур. Сы вӧсна мый российскӧй школа, шуӧны тай да, водзынас коді вӧлі, зэв пӧ бур практикаыс сійӧ вӧлі. А, но ӧнія том войтырлӧн став туйясыс восьсаӧсь. Позянлуныс... Позянлуныс, ӧнія, да. Войтырлӧн, да, том войтырлӧн. Зэв ыджыд. Миян телеграмын локтіс юалӧм. Овлӧны оз кывзысьтӧм челядьыс, нывъяс либӧ зонъяс? Ой, да, тоже бур юалӧм. Кывзысьтӧм челядьыс овлӧны, но если кӧ тэ кужан, код шуан тай, да, мобильнӧйӧн, креативнӧйӧн лоны, дерт, кывзысьтӧм челядьыс лоӧны кывзысьысьяс, кывзысьысьяс. А кыдзи сідзи вӧчнысӧ? Колӧ кужны аддзыны подход. Значит, шуӧны тай, вот велӧдысьяс локтасны, мамъяслы шуӧны: тіян пиыд или нылыд оз кывзысь, мыйкӧ вӧчӧй сыкӧд. Тайӧ тадзи колӧ вӧчны, али кыдзи, мый вӧчны велӧдысьыслы, сійӧ кӧ оз зонмыслы, оз кывзысь. Кывзысь, да. Там и школа босьтам или... Но вообще ті жӧ велӧданныд студентъясӧс, да? Вот кутшӧмкӧ татшӧм юалӧмъяс разбирайтанныд вообще велӧдчигӧн? Да, велӧдчигӧн ми разбирайтам. Сы вӧсна мый ми предметъяс нуӧдам кыдзи классное руководство, да, кӧні ми студентъясӧс велӧдам уджавны ичӧт челядькӧд. И вот, да, шуӧны, а кыдз вот челядьыс кӧ оз пӧ кывзысь. Ми сразу шуам, ті кор локтан классад, вӧчӧй правилаяс, кодъяс серти ті кутан уджавны челядьыскӧд. Правило поднятой руки. Вӧчӧй сразу три правила. Правило поднятой руки. Слушать и уважать друг друга, да? Не перебивать старших. То есть позьӧ кутшӧмкӧ правилаяс вӧчны, и тайӧ правила сертиыс мунны ассьыд нёль воті, да, кыдз тэ уджалан. А колӧ шуны, мый ті он сӧмын уджалӧй да колледжын велӧдысьӧн, но и ті асьныд мам, быдтанныд челядьӧс, ичӧт челядьӧс. И ме кора режиссёрӧс петкӧдлыны видео, сэсся бӧрти сёрнитам тайӧ видео сертиыс. Раньше не было магазинов, и коми-охотники ходили в лес за дичью на 2-3 месяца, заготавливали еду впрок. Из шкуры животных делали одежду и меняли её на еду. Ловили рыбу и засаливали её. А из бересты не только топили печку, но и делали игру- Туеса. Делали туеса. Туеса. А в туесах хранили еду на очень долго, и она так не портилась. Ещё из бересты делали шуршар и делали чипсы. Из деревянных ложек не только кушали, но и играли как на музыкальном инструменте. А из костей животных придумали игру шег. Да, видзӧдам видео, сэтшӧм азыма висьталӧны Аня да Артур, да. Мый кежлӧ тайӧ дасьтылӧны видеосӧ? Ой, да, опять же, бара жӧ тайӧ миян наставник серти, да, сёрнитам. Артурлы предложитісны участвуйтны региональнӧй конкурсын, Республиканский центр детей и молодёжи, ещё Виктория Лютаева шуис, Артур пӧ зэв общительнӧй, вай пӧ пырӧдчам. Сэсся, ну, вай пырӧдчам. А Аня ведь тоже. Кӧн Артур, сэтчӧ и Анялы колӧ мунны. Ну и ми участвуйтім, да, номинация босьтім. Аттьӧ Викториялы, тоже наставник, том ныв. А тайӧ конкурсын вӧлі колӧ висьтавны аслад регионлӧн аслыспӧлӧслун йылысь, да? Да, аслыспӧлӧслун йылысь. Кутшӧм, тайӧ, наверно, бӧръя уже этапыс нин вӧлі, медводдзаыс вӧлі колӧ участвуйтны кыдз бы вебинарын, сёрнитны аслад олӧм йывсьыд, да, тіян Республика Комиын, мыйӧн ті торъяланныд сійӧ жӧ удмуртъясысь, сійӧ жӧ мӧд национальностьясысь. То есть тайӧ некымын этап вӧлі. А сёрнитны кӧ вот уже аслад челядьлӧн велӧдысьяс йылысь. Кыдзи бӧръянныд велӧдысьсӧ челядьыдлы? Ну, наверное, тайӧ даже оз бӧрйӧм кӧ, а ме вот Артурӧс нуӧді занимайтчыны лыжиӧн, да, спортивнӧй ориентированиеӧн. Менам ыджыдджык воклӧн челядьыс занимайтчыны вӧлі. И ме тоже сійӧс нуӧді, пырті. Сэсся ми сентябрь тӧлысьын мунім походӧ, и тренерыс шуӧ: «Ой, Аня, эд пӧ тіян тай Артурысь пӧ ыджыдджык даже пӧ, ӧткодь, ну, ӧткодь ли ыджыдджык, мед пӧ тоже ветлӧдлас». Мися, тайӧ медводдза класс. Мед ветлӧдлас. Ну, вот аддзыки пырӧдчисны, коймӧд воӧн занимайтчыны спортивнӧй ориентированиеӧн. Эм, дерт, результатъяс. Сы вӧсна мый тренерыс, ну, корӧ, да, пай пуктӧ велӧдінаясӧс, и ме чайта, мый, ну, ме думайта, мый, и лача кута, мый ставыс артмас. Менам ӧти велӧдысь вӧлі шуӧ: ті кӧ пӧ мунанныд велӧдысьӧ уджавны, бӧрйӧй пӧ бур верӧсӧс, гӧгӧрвоысь верӧсӧс. Тіян верӧсныд гӧгӧрвоӧ, вот тайӧ велӧдысьлы всё равно колӧ быд здук мыйкӧ думайтны, да, удж йылысь ёнджыкасӧ, кыдзи семьяын тайӧ тіян. Ну вот шуӧны жӧ, велӧдысь оз вермы лоны велӧдысьӧн только школаын, да, кутшӧмкӧ краткосрочнӧй кадын. А велӧдысь пӧ тайӧ 24 на 7. И дерт, гортын, и луннас, и войнас, и асывнас пыр колян велӧдысьӧн. И верӧс, дерт, уже велалӧма нин, шуӧ, да, тэ пӧ учитель, велӧдысь, велӧд пӧ, то пӧ тан поколениеыд быдмӧ, колӧ пӧ ассьыд тӧдӧмлунъястӧ колӧ кӧ вуджӧдны, сетны. Но и кор локтӧны студентъяс, да, аттьӧалӧны, тайӧ, наверно, велӧдысьяслы мед бур, сьӧлӧмтӧ мавтыштана, сэтшӧм здукъяс, кор тэ кылан, мый тэнад уджыд абу весьшӧрӧ, мый вӧвлӧм студентъяс да вӧвлӧм школьникъяс бӧр воӧны тэ дорӧ, уже верстьӧӧн нин, уже асьныс нин, да, специалистъяс, бур специалистъяс, тайӧ, наверно, медся долыд здукъяс. Да, медся долыд здукъяс, кор студентъяс аттьӧалӧны, висьталӧны, мый ті бур велӧдысь, ті менам олӧмын колянныд кутшӧмкӧ кодзувӧн, да, сьӧлӧмӧн. Дерт, а медся бур здукъясыс. Да, водзӧ велӧдны, мыйкӧ аслым тӧдмавны выльтор, унджыктор, да, и сетны тайӧ тӧдӧмлунъяссӧ. Да, и миян коли бӧръя здукъяс нин, неуна, гашкӧ, да, бур сиӧм телевизор видзӧдысьяслы, кодъяс мӧвпалӧны на, да, ӧнія школьникъяс, лоны велӧдысьӧн али мӧд туйӧд мунны, мый ті верманныд висьтавны та кузя, кыдзи тайӧ бӧрйыны туйсӧ. Велӧдысь тайӧ, дерт, морт, коді радейтӧ челядьӧс, оз пов нинӧмысь, уна тор кӧсйӧ тӧдны, оз тӧд, но кӧсйӧ тӧдны. Вот тайӧ вот кӧсйӧмыс вермас вӧчны школьникысь бур велӧдысьӧн. Кора тіянӧс локны миян дорӧ велӧдчыны. Аттьӧ, Ольга Николаевна, сёрниысь, сэтшӧм пыдісянь ми туялім вообще, коді вермӧ лоны велӧдысьӧн, а кодлы, гашкӧ, мӧд туй колӧ бӧрйыны. Аттьӧ, Ольга Николаевна, тіян уджысь, мый ті зілянныд студентъяскӧд, уна тор удитанныд, уна тор вӧчанныд, а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияын вӧлі Ольга Николаевна Данилович, Куратов нима гуманитарно-педагогическӧй колледжын велӧдысь. Аски нин аддзысям студияын, веськыд эфирын лоӧ мӧд гӧсьт. Аттьӧ видзӧдӧмысь, став бурсӧ.